Adam ge Ivi orup muga aru gatait. Piup ma ap mu genat bararain. Mu naewa Abraham, otu waiwa Sera gapanawa. Aru gatane, at daiton yauwa Israel wa numuine. En aruga tait ewap. At ami me yauwa Israel wa gapan. God mek otua, Yesu Keriso nunan watu enen. Ne Yesu Keriso gutut mega badnagepena, e ambuni anun. God anea mega Gabriel watu enen. At Israel tauen. God anea mega Gabriel watu enen. At Israel pa yauwa Nazaret tauen. At mepe ainoro ini dena wa. Yauwa Mary ini wandin. Apan Joseph wata geta apane David omai baiwa, waen Mary gangana sen. Anea Mary inap taue anega wan. Baigan inagap wande. God ge inagap wandia. Wat aipakam gimagen. Mary anuni bagua aguren. Gaun mega iwa me ware. Mary baguga yaret. God garait wat aipakam gimagen. Ge digumin tai. Orup apan barewa yauwa Yesu diai. Otuga ayop tata. Yauwa God paina iragena otua. Ne memana uon. Orup anene baren? God Guewa woup seniwa inagap taueta. God amun mega igagap wandeta. Ap menan otuga yanipiwa, God otua posewa woup seni apane diai. Umap, God wani di tain. Nop gega iragi inanap tauep. Po uon tani, wam amegapan ayop bawarewa Sisa Augusta si at mega Rom gapan anega wan. Waenapan arat iragi yaumu badnak mumapen. Menan Joseph ge Mary at muga Bethlehem amon. Waen Mary bagup tan. Au mepe Bethlehem gapan wanumone orup yanapen tan. Waenapan aruga at ap me onamone. Daiyon nagire paewa bararain menan. Man kau paewa gapan amon. Orup mega namua apan baraen. Orup wanup wa panamen. Man kau tabane. At ap megapan man sip kwayup taine nagirewa. God anea mega da inamup wenasen. Tap ya atane, wapena anu, wait kakaewa wadiapen tawan. Pana panrewi anupi aton baware anu. Iwa eni Bethlehem gapan wat inakam imapi otua enan yani. Me ayop di. God mega wa watu eneni Keriso. Ne paua ma ewaiwi. Pa aisene orup wanup wa panami. Man kau tabane ne arewa gapan barane yawai. Anea wani boge kiman nagire aruga den wenat mutan. God inap anega wa atonasen. Pa Bethlehem anepen. Asepa dim tani oisewa God wadianeni yawapen. Serarat amon tauan. Mary ge Joseph orup den yawamon. Man kwayup taine nagire sia entan amon. Yesu oisewa yao anune. Men God yauwa awaran. Wa atonasiwanumun. Yesu waran God paewa amon. Simeon apan aipakewa Yesu oisewa utapan namup dim da wenasepiwa oisewa den wani. Otuga mam Israel nagire aruga. Pi wat mumak mumapen. Pi wat inaka mumapen. Nang God watu enen. God paua mega da. Go waenapan aruga wawa kokotai. Awawa kokotapi. Imumu korage yao anui. Te anu gepi wegeba. Ap umap guaga bagu sisi anuta. Nop ma mi iragi wenase tau aita. Simeon ap anega wan. Yesu kaiwariwandini anut mega den baware taiwandin. God ge waenapan den atonu anu anumun. Yesu me tamaru tani. En mega apane daiton aunagat wareni. Mamewa God nao mega erewa tan. Prophet Isaiah John oisewa ok anega sen. Apan da pua opata anega waiwandin. Ayop nuga negin mega tasi waran. Tamana mene amba tauep. Pag iragi wa boreta. Negin gegerawa tamana tata. Amba waenapan arat irawi. God inak ewakewa nunini apan mega yawain. Iso uon. Kaum gapan dup iaiwin. Go ayop da oniwan. God Guewa woup seniwa gapan merawe den dup iaiwandata. Me bawarewa, ne bawarewa uon. Ago otua ayop mega. Pusi okomewa totnak totnak umap uon. Iwa ne kwerage. Waenapan kakaewa me ini amoi. John Yesu dup ien. God Guewa nenip umap bisiwandin. Yesu onep doren. Wandeni nop da kiman gapan anega tauen. Ame ne otun iragenawa. Imuna potana inap ariwan. Atonu gadi anuivin. God Guewa woup seniwa Yesu potap wande aro waneni. Wam apane dere pua wanden. Taba mondi iniwandin. Uon tan amba ewap enup aren. Setan pusiwa warubiaben. Ge Got otua wandepi, wa gwat ma taba buredi entane. God nop mega ok anega sian. Waenapan inak muga ibariwa taba megenat uon. Gewa taragat ni mane gewa. Ne toimu mame iragi genei. Nu ayop nuga God megenat wataragatait. Amba Setan Yesu pa Jerusalem gapan nau ain God paiwa igarip bare anega wadien. Ge God otua wengewa, apa serwa ipa wani. Wege anui. God nop mega ok anega seni. Ayop God union yawa yawa. Setan Yesu pusiwa gubu gubu wariawin. E ai e ain. Ambagan Yesu diuna gire yup anuine. Paiwa guana wadidiamon. Apan da irampu potap den wanden. Akai, ge Yesu, dim da inanu tapen tauan? Kwewa nuga garewa nunapen tauan go? Ne anu gimagiwin. Ge God mega wop segeni apanewa. Ne noga anun tap taiwin. No paive apan aive tawak. Airampu apan ai en tap tau amon. Oit mega at ame senare tawain. Yesu Simon tapunewa war inakamen. Me boge awene tabatunumunen. Mum gine ve gugup gugup nagirewa inap naumo onamon. Naniwa apimup sege se aini. Iragi wat inakamumen. Etop otudap e asirantuk aisen. Ayop negawa, mum watairawi meo yop tenton go da deiton ya waraton. Go ge wana menan iya komasi antapen angin. המכמורת, אנו צריכים עזרה. Ayop negawa, ne apan koerage, ae venegak. Tap ya anu, endi meo pamwana mini evi amba wanapan upamoi. Ayop negawa, ge menan anua wat inakam nimanegai. Ne men anuiwin ge inak warai. מי בהם הגיד את אלה, אדוני אהבו. יעשה חפצו בבבל וזרעו כשדים. אני, אני דיברתי אף קראתיו, הבאתיו והצליח דרכו. קרבו אלי, שמעו זאת. Apan upi pusinani itani wani apanewa watat gapan baren waran tauan. Gopa bararain. Apan negawa, ne kwewa gega anu nawi angin. Apan wa dim God inap wakoko taiwan? God megenat kwewa anu waweta. Iwa dimen potaya bap anuiwanin? Kimani witana apanewa piupa wanapan kwewa muga anu waewepen amunuwa warana, endi ewa yain. Ge aoyon eragi gega wara pa ak. God no oise pu nagire wadiamopen ain. Go kaiwan e puraput nagirewa. Aton endi anuyana wam da uon tata. Kaiwa ne toboyana nagirewa. Evi bagu sisi anu irituruboi. E darinaya den wapena anun. Anavi egawa imuya potaya inamup warep. Anu koya mimaine nagire gare anu aipakam muman. Wa koeragam imaine nagire gare war aipakam muman. Ni pep diagine nagirewa munan. God inap mubuan. Apan da nawanegap topi wa yamu den top. Eve naga dim da menan mubuapi ge wan. Go garewa menan mubiawa. Ene wei garewa enapen menan munane. Koerage, God atonaya ya anuta. Iwa koewa taine nagire garewa warapen menan gare gare taiwanum. Gwe gwe ugup manega tan. Anavi egawa munan anu guran. Kakaiwa taiwanian. Mamanu inaya bagu sisi anuni mini, waenapan upi inamu bagu sisi anun. Go e nona ya anuiwanin. Waenapan da da inanap tawe nop nega anu tapi gwe gwe muga manegawa ewa yain. Mu apan da pa mega tuni umap, urat nononga ware pa ibariwa gwat aigap tun. Ninge tawe pa ise nasiwandin. Ya wabaimen, iwa pa tu kakayasen. Go da da nop nega anune go ya tapi, mu apan da da pa muga upuna tuni umap. Urat ya ware pa ibari pia tun. Amba ningwe tawe nasen gearen.